Mo bann kamarad, ki pozision, ki manier, mo espere tou korek dan lil Moris e dan lemond. Noubliye sa lager orib ki pe pase an Ikrenn la pou kelke zour. Mem ke, vwala, la sitiasion tre, tre grav. La, mo pa a Montpellier, mo dan enn lavil ki petet sertin inn fini rekonet, petet ena Morisien isi. Ouais, mo dan enn lavil pre avek lafrontier de Lalmagn, se Strasbourg. Donk, le tan est top. E se enn tre bel vil, efektivman. Se enn vil moyenne taille, tre trankil, fransman. Sa sanz de Paris, fransman. Sa bann lavil kom Strasbourg, tousala, e se tre zoli osi. Pli prop. Donk, efektivman, se enn landrwa, enn lavil ki vo le detour, hein. Donk, ouais, mo bann kamarad, mwa, mo vwayaz enpe la. Profit enpe le debi di printan. E wi, nou espere ke sa sitiasion Ikrenn la pa, anfin, malerezman, li pou dezenere, sa sitiasion la. Swa li al ver enn stalemate, comme on dit, me mo pa pans sa. Swa li pou al vreman ver enn, ena plis sans ki sa pou al dezenere. Donc voilà, les amis, la situation est très catastrophique en Ukraine. Là, on va dire qu'en Europe, c'est un peu le calme avant la tempête. Parski zame oparavan nou gagn enn sitiasion koumsa. Kot ena mem enn risk nikleer aster ki pe profile devan. Vwala, se enn eskalad ki pe arive. Larisi inn dir li pou servi zarm, sertin dan televizion ris pe dir nou kapav anvizaz servi zarm nikleer taktik. Ça sera première fois depuis 1945 que bann zarm de ce type-là pou et itilize, si c'est jamais le cas. Mais malheureusement, ça va être une situation vraiment très, très tragique. Ça va rajouter encore plus d'horreur à la tragédie ki nou pe trouve an Ikrenn an se moman. Vwala, lezami, ben, mwa, mo la pou kelke zour la. Nou pou al osi an Almagn. Vwala, nou profit enpe di printan, pe fer vreman bo. Nou pa kone quel sera, on va dire, l'avenir en Europe avec ce qui se passe en Ukraine, tout ça. Donc voilà. Ok, lezami, ciao.